आया और किश लफ्ज लेइयै, डोगरी लफ्ज। जिʼयां कि तुसेंगी पता ऐ, अक्सर जेल्लै बी अस आन्ने आं ते साढ़ी कोशिश एह् होंदी ऐ कि डोगरी दे किश लफ्ज जां डोगरी भाशा तुंʼदे कन्नै सांझी करचै, जे गल्ल करियै सोआद बी आंदा ऐ ते मज़ा बी आंदा ऐ। और बगैर डोगरी गल्लबात कीते दे मेरे कोला ते रौह्न गै निं होंदा ऐ। और मिगी पता ऐ, तुस बी अपनी मां बोली डोगरी गी इन्ना गै ज़्यादा प्रमोट करदे ओ, घरें बोलदे ओ, बाह्रें बोलदे ओ ते साढ़ी वीडियोज़ दिखदे ओ जिस बेल्लै बी तुसेंगी टाइम लगदा ऐ। ते अज्ज इस तरह दे कुछ डोगरी वर्ड बिल्कुल नमें, जेह्ड़े मतलब तुसें अपने रोज़मर्रा दी जिंदगी शायद इस्तेमाल करदे होगे, मगर केईं बारी मतलब नेईं पता होंदा जां भुल्ली गेदा होंदा। ते आओ फ्ही उʼनेंगी जगाचै। ते कुसी कुसी पता न डोगरी लफ्ज दे मतलब, ते ओह् अस अज्ज जानने आं। ते तुस बस कमेंट राहें अपने जेह्ड़े इस बेल्लै जवाब दिंदे रʼवो ते मतलब हैलो हाय करदे रʼवो। फिर जिसलै मते सारे लोक, साढ़े भैन भ्राऽ, साढ़े कन्नै जुड़दे न, ते फ्ही अस सोआल जवाब दा सिलसिला जेह्ड़ा ओह् शुरू करने आं ते तुंʼदे कोला पुच्छने आं फ्ही। ठीक ऐ, फ्ही दिक्खने आं कौन कौन जवाब दिंदा ते उंʼदे नांऽ बी जरूर लैगे। ते फिलहाल जेह्ड़े साढ़े कोल कमेंट आवा करदे न, सारें शा पैह्लें कमेंट जेह्ड़ा आया साढ़े कोल अविनाश खजूरिया हुंदा, सोनिया शर्मा, नितिन चिब, सुमित वर्मा, पायल जसरोटिया, शिवानी वर्मा, सोनिया शर्मा। हां जी बिल्कुल, बड़ी देर बाद लाइव आए आं जी। बहुत वधिया जी। अंशु शर्मा जी, अंजलि चौधरी, राधा स्वामी जी, शुभम शर्मा जी, दानिश होर लिखदे न, पैह्ला कमेंट, ते मेरे स्क्रीन पर पैह्ला कोई होर ऐ। चलो, मिट्ठड़ी ऐ साढ़ी डोगरी ते खंड मिट्ठे लोक डोगरे। जै डुग्गर, जै मां डोगरी, कविश एडिट्स होर लिखदे न। राहुल जी, जै जै हो, कैसे हो? बहुत वधिया। हाय, जै माता दी, मानवी जी। रुट्टी खाद्धी? बुका गेमिंग जी, बिल्कुल जी, रुट्टी खाई लेई ऐ। मानवी लंगे जी, हाय, जै माता दी। ते मते सारे भैन भ्राऽ साढ़े कन्नै इस बेल्लै जुड़ी चुके दे न। करण कटारिया जी, लक्की कलसोत्रा जी, कलोत्रा, सॉरी, मिस्टर आर के जम्बो जी, हाय, जै माता दी। राहुल सैनी जी, नोनू कुमार, हेलो सर, कैसे हो आप? अच्छे हो? हाँ बिल्कुल जी नोनू कुमार जी, मैं अच्छा हूँ। ते उम्मीद करना तुस बी अपने अपने घरें चंगे होगे ते तुंʼदे माता पिता बी चंगे होङन। तो इतने दिन कहाँ थे भाई? इद्धर गै हा। ते चलो, होर बी गल्लां बातां करने आं, सनाने आं अपना दुखड़ा बी। बड़ी देर बाद लाइव आए। हां जी शिवानी वर्मा जी, बड़े दिनें बाद लाइव आए आं। ते मेरे ख्याल च हून शुरू करने आं। जे तुस कमेंट राहें असेंगी इन्नी अश्योरिटी दिंदे ओ, कन्फर्मेशन दिंदे ओ कि हां भाई, शुरू करचै अपना डोगरी सवाल जवाब दा सिलसिला, ते अस शुरू करने आं। ते नितिन चिब जी, जरूर यार, तुस मिली सकदे ओ, भ्राऽ ओ तुस साढ़े अपने। भारती देवी जी, हेलो, आपका घर पता है मुझे, मोस्ट वेलकम जी, आई सकदे ओ। ते सर, आपकी वीडियो बहुत अच्छी होती हैं। शुक्रिया लक्की कलोत्रा जी। You are comedian celebrity sir, thank you. देविंदर राजपूत जी, मता मता शुक्रिया तुंʼदा। ते शुभम होरें कन्फर्मेशन दित्ती ऐ जी, करो शुरू। गेमिंग हीरा, पता नेईं केह् लिखे दा भाई, हीर साहब। बारिश कब होनी है? भाई, बारिश दा कोई पता गै निं ऐ भाई। हल्ले उप्पर टैंकी परमात्मा आह्ली खाल्ली ऐ, हल्ले मोटर निं चला दी ऐ। आपकी शादी कब है? भाई, शादी दा हल्ले दिक्खने यार। बहुत ज़्यादा गर्मी। हां जी, गर्मी दी बी गल्लबात करगे। सर, बरखा निं होआ दी। ते भाई, बरखा ते वाकई गै नेईं होआ करदी ऐ। ते फिलहाल बने रʼवो, कुतै जाएओ निं ऐ। बड़े दिन बाद लाइव आए तुसें लाइव भ्राऽ जी। हां जी बिल्कुल भारती देवी जी। चलो फिर डोगरी सवाल जवाब दा जेह्ड़ा ऐ ओह् स्टार्ट करने आं सिलसिला। सोनिया शर्मा होर बी लिखदे न कि भाई करो स्टार्ट। ते राजा हिंदुस्तानी जी, चलो ठीक ऐ। अच्छा, पैह्ला सवाल में तुसेंगी पुच्छन लगा, उसदा जवाब तुसें मिगी कमेंट राहें देना ऐ तुसें, ठीक ऐ? जेह्ड़ा पैह्लें साढ़े कोल कुछ कमेंट आङन ते ओह् पढ़ियै अस जरूर सनागे, ठीक ऐ। करो स्टार्ट। भारती जी, स्टार्ट करन लगे आं। ते नेरनै कुसी आखदे न? जसवीर वर्मा जी, हेलो, हाय। फ्राइडे को होनी है बरखा। भाई, तुसेंगी पता होना, तुंʼदी गल्ल होई होनी परमात्मा कन्नै। नेरना कुसी आखदे न? उसदा जवाब में चाह्न्नां तुस कमेंट राहें देओ, क्योंकि एह्दे च लाइव आइयै ते तुस साढ़े कन्नै जवाब देई निं सकदे, क्योंकि हल्ले तोड़ी कोई ऐसा ऑप्शन यूट्यूब ने कड्ढेआ निं ऐ। ते आई पर्पल यू, खाल्ली पेट, बिल्कुल जी, स्हेई जवाब तुंʼदा। पायल जसरोटिया जी, खाल्ली पेट। दीपिका गुप्ता होर बी लिखदे न खाल्ली पेट। आदित्य होर लिखदे न सुबह। सुभाष सिंह जी लिखदे न पेट। गेमिंग जी, आई लव यू टू भाई। सुबह खाल्ली पेट, बिल्कुल जी, सवेरै खाल्ली पेट गी अस आखने आं नेरना, खाल्ली स्टोमक। आशु भारद्वाज जी, अमित जी, सुबह खाल्ली पेट, भारती होर लिखदे न। मीनू जी, खाल्ली पेट। राज मन्हास जी, खाल्ली पेट, खाल्ली पेट, खाल्ली पेट, खाल्ली पेट। बट ढिड्ड पूरा गै खाल्ली होई चुके दा हून। हून ते रेहा निं किश बी, हून ते ढिड्डै च किश भरना पौना। हून ढिड्ड भरने लेई अस कोई दूआ लफ्ज पुच्छने जेह्दे कन्नै ढिड्ड भरोची जा, क्योंकि खाल्ली पेट ते बड़ा सारा होई गेआ। हून नैक्सट। बिल्कुल भारती देवी जी, मिगी पता ऐ जे तुसें अगला। अच्छा, गाना सनाई ओड़ो फिर। अम्ब आ गया, अम्ब आ गया, गर्मियें दी ब्हार आई, अम्ब आ गया। तो नैक्सट बी पुच्छा ने आं में। जिʼयां कि तुसें पैह्ला लफ्ज पुच्छेआ नेरना, नेरना दा मतलब होंदा खाल्ली पेट। हून ढिड्ड सारें दे खाल्ली होई चुके दे न, ते हून अगला किश जेह्ड़ा ढिड्ड भरने आह्ला वर्ड में दिक्खना। वैसे ते सीरियल वाइज ते किश होर गै दिक्खना, जेह्ड़ा ढिड्ड भरने आह्ला वर्ड ऐ। लैओ भाई, तुसें कोई रुट्टी शुट्टी खलाने आं हून, ते थोह्ड़ा जेहा मूड बनाई लैओ तुस, ढिड्ड खाल्ली होए दे न। डाह्न कुसी आखदे न? लैओ फिर, तुंʼदे ढिड्ड भरने दी बारी आई गेई। थोह्ड़ा जेहा इʼयां तुंʼदा माइंड डाइवर्ट करने आं उद्धर आह्ले पासै, रुट्टी शुट्टी खाने आह्ले पासै। ते डाह्न कुसी आखदे न? दिक्खो, थोह्ड़ा हिंट बी में तुसेंगी देई ओड़ेआ, ते हून तुसें सनाना ऐ डाह्न। डाह्न कुसी आखदे न? उसदा जवाब। डांग निं पुच्छेआ भाई में, डाह्न, डाह्न। डाह्न, न ऐ लास्ट च साउंड। लखनपुर के लड्डू खाने आपने भैया? हां जी, लेआओ तुस, अस खाई लैगे। डाह्न मतलब धाम निं होंदी ऐ। डाह्न, में पर्टिकुलर डाह्न पुच्छेआ। विनीत शर्मा होरें लिखेआ ऐ, "जहाँ पर धाम बनाते हैं।" रुट्टी बनाने आस्तै। मतलब एग्जैक्ट सनाओ ना किश, मतलब बंदे दी मतलब कमैंट पढ़ियै समझ आई जा, कुछ इस तरह लिखो जेह्ड़ा पढ़ियै समझ आई जा। धाम बिच रुट्टी बनांदे बिच। एह् केह् लिखेआ तुसें, दीपिका गुप्ता जी? धाम बिच रुट्टी बनांदे बिच। बिच निं बनांदे हैन। रोटी बनाने है शादी में। फिर से अंजलि होर लिखदे, फिर से। डाह्न पुच्छेआ में, डाह्न। डाह्न, मुर्गा नेईं होंदा। जेह्दे पर रुट्टी बनांदे ऐ। धाम बनती है जिस पे। भाई, दिक्खो, अपने आसेआ तुसें सारे स्हेई जवाब दित्ते न, मगर किश ऐसा लिखो जिसी पढ़ियै बंदे दी इʼयां समझ आई जा भाई बाकई डाह्न ओह् होंदा, जेह्दा मतलब क्लियर होई जा, मेरा आखने दा। धाम दी रुट्टी बनानी, जो ऊपर खाना बनाते हैं, खाना बनाने वाला, दाल बनाते हैं, सगला। हल्ले बी मिगी, मतलब, ओह् चीज़ निं लब्भी ऐ जेह्ड़ी में चाह्न्नां। चलो, जे तुस नेईं जवाब देई पागे, हालांकि में आखेआ तुंʼदे जवाब स्हेई न, बट उस तरह दा जवाब हल्ले बी में बलगा करना। ठीक ऐ, डाह्न बिना रोटी निं बनदी धाम च। बिल्कुल जी, दविंदर राजपूत जी, बिल्कुल स्हेई ऐ, बट डाह्न गी थोह्ड़ा एक्सप्लेन करना। रुट्टी बनाने आह्ला डाह्न, धाम में रोटी बनाने वाला, मिट्टी का निकालते हैं। हां, अद्धा-अद्धा पुज्जी गे तुस, पिंकी शर्मा जी। जेह्दे पर ते बेल्ला रोटी बनाइयै लेई खाद्धे। अंजलि होर लिखदे, "नेईं पता।" कोई गल्ल निं, नेईं पता ते। शादी में खाना बनाते हैं, उसको बोलते हैं सखले की दाल। एह् सखले दी दाल कुत्थै पुज्जी गे? जेह्दे बिच रुट्टी बनांदे, जेह्दे बिच धाम दी रुट्टी बनदी। बिल्कुल जी, मगर डाह्न दा मतलब ते, मतलब, क्लियर करो थोह्ड़ा जेहा। शादी में खाने बनाते हैं, शादी वाली रोटी बनाने वाली जगह। भाई, नेईं। हां, दीपिका गुप्ता होरें थोह्ड़ा जेहा एक्सप्लेन कीता ऐ, ते में तुसेंगी सनाई ओड़ना दीपिका गुप्ता होरें केह् लिखेआ। भाई, खड्डा खोदियै ते बिच फिर रुट्टी बनांदे न, ठीक ऐ। अद्धा मतलब कि इंʼदा क्लियर ऐ। ते डाह्न दा मतलब होंदा ऐ, जिस बेल्लै अस खड्डा खोदने आं, थल्लै लकड़ियां लाइयै, फिर उप्पर जेह्ड़े भांडे, सखला होऐ भाएं पतीला होऐ, ओह् रक्खने आं, ते उसी खड्डे गी, जेह्दे बिच अस अग्ग बालने आं और उप्पर भांडे रक्खने आं, उस खड्डे गी अस आखने आं डाह्न। ठीक ऐ, मतलब मिट्टी दे बिच खड्डा कड्ढना, जेह्ड़ा जमीना बिच खड्डा कड्ढना, उसी डाह्न आखने आं। फिर उस डाह्ना दी रुट्टी बनदी ऐ। एह् क्लियर, मतलब जेह्ड़ा क्लियर एह्दे कन्नै होआ करदा ऐ। खाना बनाने के लिए आग जलाने वाली बड़ी सी जगह। ठीक ऐ, ते जिʼयां कि में तुसेंगी सनाया कि भाई बड़े सारे लोकें जवाब दित्ता, कोशिश कीती पूरी-पूरी, ते बट एह् ऐ कि पूरा जेह्दा मतलब क्लियर हा, ओह् दीपिका होरें जवाब दित्ता। डाह्न ओह् होंदा, गड्ढा करियै बिच अग्ग लाइयै रुट्टी बनांदे। बिल्कुल, अननोन क्रिएशन जी, बिल्कुल स्हेई जवाब दित्ता तुसें। आशु भारद्वाज, इक खड्डा करियै लकड़ी बालदे होई उप्पर सगले ते पतीले च रुट्टी बनांदे। हां, हून आया ना सोआद थोह्ड़ा जेहा, सगले दा सोआद आवा, थोह्ड़ा-थोह्ड़ा आवा दा हून। भाई, अग्ग घट्ट करो थोह्ड़ा, धूनी बी लग्गा दी। हैलो सर, हैलो श्रुति जी। देसी गैस, हां भाई, एह्दा अल्टरनेट नांऽ ऐ। आर्टिस्ट हितेश जी, भैया जी, क्या हाल है? बड़ी देर बाद लाइव। हां जी, बिल्कुल बधिया भाई, तुस सनाओ, घरै सब ठीक-ठाक ऐ? अर्शदीप सुदन जी, हाँ जी भैया, कैसे हो? गर्मी बड़ी है, हिमाचल आए घूमने, कल वापस आ रहे हैं। अच्छा जी, ओके जी। ते फिर अगला स्टार्ट करचै। हून मेरे ख्याल च तुसेंगी डाह्न दा पता लग्गी गै गेआ होना भाई डाह्न केह् चीज़ होंदी ऐ। ते में इत्थूं बी कटदे रौह्ना भाई जेह्ड़े-जेह्ड़े क्लियर होंदे जा दे न। अच्छा हां, इक होर थोह्ड़ा जेहा हून एह्दे गै रिलेटिड थोह्ड़ा जेहा आया हून, ठीक ऐ। अगला लफ्ज में तुसेंगी पुच्छन लगा भाई, लैह्रा कुसी आखदे? लैह्रा। भाई, इब्बी बड़े घट्ट लोकें सुने दा होना, क्योंकि मिगी तां पता भाई, जेल्लै अस निक्के-निक्के होंदे हे ते उस बेल्लै गैस नेईं होंदी ते चुʼल्ली होंदियां हां, ते उस वजह कन्नै लैह्रा शब्द मिगी सुनने गी लभदा हा। कच्चे मकान होंदे हे। मिंजो भी करो मैसेज कोई शॉर्ट। सुरिंदर जी, तिंजो भी करदे आं, ठीक ऐ। ओहो, संजय चलोत्रा जी, क्या बात है! संजय चलोत्रा जी ते स्वाद ल्याई ओड़ेआ। मतलब पैह्ला कमैंट इंʼदा आया और पैह्ला गै कमैंट इʼनें स्हेई दित्ता। लकड़ी के पीस नेईं होंदे हैन। पल्लवी सोलान जी, कैसे हो? बधिया। पैह्ली बार नाम सुनेआ लैह्रा। दविंदर राजपूत जी, चलो जी, केईं चीज़ां अस बी बड़ी बारी पैह्ली बारी गै सुनने आं। ते चलो सनाने आं तुसेंगी। जिस पर शादी में खाना बनाते हैं। नेईं भाई, ओह् ते डाह्न होई गेआ। लैह्रा में पुच्छेआ हा, इक जवाब मिगी आया। लैह्रा मतलब, नेईं, लैह्र होंदी ओह्, मतलब अपनी मस्ती में रैह्ना। नेईं। बिहाइंड द सीन्स, बिल्कुल जी, बिहाइंड द सीन्स पसंद न असेंगी। चुल्हे की मिट्टी बर्तन लगाना। पायल जसरोटिया जी, बिल्कुल स्हेई जवाब तुंʼदा बी। ते भांडे को मिट्टी लगाना, आयुष शर्मा जी, तुंʼदा बी बिल्कुल स्हेई जवाब ऐ। कार्तिक थापा जी, गुड इवनिंग। गुड इवनिंग भाई, जय हिंद। बहुत बधिया। बर्तन को मिट्टी लगाना, ब्लैकिया मूवीज होर लिखदे न। मीनू राजपूत होर लिखदे न, बर्तन में मिट्टी लगाते हैं। हां बिल्कुल जी, और की लांदे न, ओह् बी में तुसेंगी सनाई ओड़ना। नितिश जी, तुंʼदा बी स्हेई जवाब ऐ। केह् आखदे, लैह्रा देने दा मतलब इʼयै होंदा कि भाई जिस बेल्लै पैह्लें मतलब गैस नेईं होंदी ते भांडे पर रुट्टी बनांदे हे, चुʼल्ली पर। और चुʼल्ली दी तुसेंगी पता ऐ, लकड़ियें गी कालख आंदी ही, मतलब काला धुआं औंदा हा, ठीक ऐ, कार्बन डाइऑक्साइड जिसी अस आखने आं, ओह्दे कन्नै भांडे काले होई जंदे हे। फिर भांडे गोलने गी, धोने गी बड़ा मुश्कल होई जंदा हा। ते ओह्दे लेई केह् करदे हे साढ़े स्याने लोक, साढ़ियां माता भैनां केह् करदियां हां, भांडे गी इक मिट्टी दा लेप लाई ओड़दे, चिकनी मिट्टी दा इक लेप लाई ओड़दे, सोआही दा बी लैह्रा देई ओड़दे हे। सुआह् जेह्ड़ी होंदी ऐ, राख, ओह्दा बी मतलब कि गिल्ली करियै उसी पूरा लेप लाइयै सकाई ओड़दे हे। फिर उसी चुʼल्ली पर चाढ़ियै मतलब कि रुट्टी बनांदे हे। ओह्दे कन्नै केह् होंदा हा कि जेह्ड़ी बी कालख, कालापन जेह्ड़ा होंदा हा, स्मोक जेह्ड़ी होंदी ही, ओह् भांडे कन्नै चिंबड़ी जंदी ही। ओह् फिर रुट्टी शुट्टी खाइयै जेल्लै उसी भांडे गी मांजना, ते ओह् मिट्टी जेल्लै धोनी, ते ओह् मिट्टी धोने दे कन्नै कन्नै ओह्दी कालख बी उतरी जानी। ओह् भांडे बिल्कुल नमें दे नमें रौह्ने, मतलब काले निं होने। एह् मतलब होंदा हा लैह्रा देने दा, मतलब इक प्रोटैक्टिव लेयर बनाई ओड़दे हे। हाँ, क्योंकि भांडे काले हो जाते हैं। दानिश गुप्ता होर बिल्कुल स्हेई लिखा दे न। ते अगला लफ्ज में, नीतीश होर लिखदे न, गल्ल की ऐ? नीतीश बाजवा जी, BTS बिहाइंड द सीन्स नहीं होता है, उसका फुल फॉर्म है बंगतन संयोदन है। पता नहीं, एह् मिगी नहीं पता है। मिगी ते BTS बिहाइंड द सीन्स लगदा ऐ। अंकिता वर्मा जी, हेलो हेलो। चलो जी, हून नैक्सट वर्ड में तुसेंगी पुच्छना, लैह्रा बी होई गेआ, ठीक ऐ। अच्छा, चलो फिर हून थोह्ड़ा जेहा ब्याह् शादी आह्ले पासै चलने आं, थोह्ड़ा जेहा रौनक मेला लान्ने आं, ठीक ऐ। पता निं हून तारा डुब्बे दा जां जागा दा, मगर ब्याह् आह्ले शादी आह्ले पासै जंदे होई इक लफ्ज तुंʼदे लेई में मतलब लेइयै आन लगा, जिसदा जवाब तुसें देना ऐ। हून पिछला भुल्ली जाओ, अगला जवाब देओ असें, कलीरा। कुलदीप जी, गुड मॉर्निंग ते नेईं होई ऐ हल्ले। कलीरा कुसी आखदे न? कलीरा कुसी आखदे न, उसदा जवाब में चाह्न्नां कि तुस कमेंट राहें देओ। प्योर वर्ड शादी वाले ही पूछ रहे हो, क्या चक्कर है भाई? चक्कर उʼऐ, हून तुस समझी जाओ कि पढ़े लिखे दे ओ, थोह्ड़ियां स्यानियां गल्लां तुस बी करी लै करो, ठीक ऐ। कुड़ियां पांदियां कलीरा। हां जी, कुड़ियां ते पांदियां, भाई होंदा केह् ऐ? लड़की को डालते हैं भाई शादी वक्त। हाँ बिल्कुल, ठीक है। शादी में लड़की के हाथों में डाला जाता है, बिल्कुल। लड़की को पहनाते हैं हैंडू में। हैंडू में, हाँ बिल्कुल, लड़की को हैंडू में पहनाते हैं। मगर कलीरा केह् चीज़ ऐ, कैह्दे कन्नै बने दा होंदा, केह् केह् होंदा ओह् सौदा पत्तर जेह्ड़ा बी होंदा ओह्दे च मटीरियल, ओह् बी सनाना ना तुसें। तानिया मेहरा जी, हेलो। शिपाली वर्मा जी, जो लड़की की शादी में डालते हैं। हाँ बिल्कुल, मुड़े की शादी च पांदे, मतलब कि कुड़ी दी गै पांदे, मुड़ा कुत्थै कलीरा पाइयै घूमदा, ठीक ऐ। मुड़ा बी पांगन कुतै, जे कुतै घर जोआई जाग ते। जो शादी के टाइम लड़की को डालते हैं हैंडू पे, ठीक है, हाथ में डालती है दुल्हन। बिल्कुल जी, ओह् ते गल्ल स्हेई ऐ तुंʼदी, मगर बने दा कैह्दे कन्नै होंदा, मतलब कि केह् केह् चीज़ ओह्दे च मटीरियल लग्गे दा होंदा? लाड़ी गी सांत बिच पांदे। हां जी दीपिका जी, तुसें गी बड़ा ज़्यादा एक्सपीरियंस लग्गा दा मिगी। लैह्रा तुसें गी पता हा, हून कलीरे दा बी पता, बट थोह्ड़ा एक्सप्लेन करो भी कैह्दे कन्नै बने दा होंदा, केह् केह् परोए दा होंदा ओह्दे च, कोई मुंगफलियां, रेओड़ियां, गच्च केह् लाई दी होंदी ओह्दे च, ठीक ऐ। जो शादी के टाइम लड़की को बांधते हैं सांत में, हैंडू पे। हाँ बिल्कुल, हैंडू पे। शादी में लड़की की बाजू में डालते हैं। भाई, मिगी हल्ले तो कोई नहीं सना दा ऐ भाई। एह् ते सना दे सारे भाई, लड़की की हैंडू में डालते हैं शादी के टाइम, सांती के टाइम, ठीक है, जब उसको नोहालते हैं। बट एह् ऐ कि बिच केह् केह् सौदा पत्तर लग्गे दा होंदा, ओह् मिगी कोई निं सना दा ऐ। पल्लवी सुलान होरें बी लिखेआ, "जो लड़की को सांत में पहनाते हैं हैंडू पे।" हाँ, हैंडू पे तो है। अच्छा, पायल जसरोटिया होरें थोह्ड़ा जेहा लिखेआ भाई, ठूठी, मखाना और कौड़ियां। कौड़ियां, एह् निं मिगी समझ आया। ठूठी, मखाने ते समझ आई गेई मिगी, ठीक ऐ। बिल्कुल स्हेई। लड़की बाजू में डालते हैं, हाँ, हैंडू पे। चुपचाप ना कर लियो, इनवाइट कर दो, हिमाचल से आ जाएंगे। मोस्ट वेलकम जी, शॉर्ट सुरिंदर जी, तुस आई सकदे ओ महाराज, हार पाई ओड़ेओ फिर कोई 2001 आह्ला। कैसे हो भाई जी? जिस ठूठी बनी होंदी है, हाँ, ठूठी। फुल्लियों का भी बुना होता है, आजकल ट्रेंडिंग आ रहा है भाई। अच्छा, फुल्लियां भी लग्गी दियां होंदियां। जो लड़की अपनी शादी में पहनती है। हाँ भाई, कुड़ी ने अपने ब्याह् च पहनना, होर केह्ड़ा उन्नै भापे दे ब्याह् च पाना, ठीक है। कलीड़ा ठूठी और कौड़ी से बनता होता है। हाँ, बिल्कुल, टाइप ऑफ कंगन होता है। कंगन ते नहीं, मतलब, इसी इक इʼयां चूड़ी टाइप लग्गी दी होंदी, ओह्दे कन्नै लटके दा होंदा ठूठी, ओह्दे उप्पर सितारे सतूरे लग्गे दे होंदे। ते फ्ही होर बी मखाने शखाने कुछ लग्गे दे होंदे, छुहारे छूरे कोई लांदा होना। ठीक ऐ जी, कलीरा बी चलो होई गेआ, तुसें ब्याह् दी धाम बी खलाई ओड़ी असें, ठीक ऐ। हून भाई सारा समान कट्ठा होई गेआ। प्लास्टिक की बॉल होती, हां, एह् लग्गा दा इʼनें फरोलियै दिक्खी दी ऐ, में स्हाब लाया। लिखे दा कि उसमें प्लास्टिक की बॉल होती है। हाँ, केईं बारी ठूठी निं लग्गी दी होंदी, प्लास्टिक दे बाल दे उप्पर गोल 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 सतारे लग्गे दे न। एह् बी मिगी लग्गा दा भ्राऽ कोई मेरे आह्ला लेखा गै, क्योंकि इʼन्नै बी फरोलियै दिक्खी दी ऐ बिच कि प्लास्टिक दी गोली, क्योंकि अस निक्के निक्के होंदे हे, अस ओह्दे च बाल गै कड्ढदे हे। एह् नेईं पता भाई इन्ना बड्डा नुकसान करी ओड़दे हे। असें छड़ी ओह् बाल दी कीमत पता ही, एह् निं पता भाई कलीरा बी होंदा। जिʼयां कोई पेदा होग बी घर कोई, ते असें ठूठी चा कड्ढी लैना, जां कुसै रिश्तेदारै दे घर गेदे, ओह् कड्ढी लैना असें बिच्चा, ठीक ऐ। ते चलो फ्ही अगला लफ्ज तुसेंगी पुच्छने आं। ते अगला लफ्ज भाई तुंʼदे लेई ऐ सलियै। सलियै कुसी आखदे न? उसकी रेसिपी कोड़ी शन शन। अंजलि चौधरी होरें लिखेआ ते ऐ किश, मेरे पल्लै कक्ख निं पेआ, ठीक ऐ। सलियै। हाँ, अंशु, आशु, सॉरी, आशु भारद्वाज होरें बिल्कुल स्हेई रखेआ भाई, संभालियै, संभालियै, सलना, सलियै मीन्स कपड़े सलना, इʼयां बस रक्खना संभाल के। हाँ, पायल जसरोटिया जी, JK21 वाला मैं भी हंस, हेलो हंस जी। समेट के, रिद्धिमा सरोच जी। समेटियै रक्खना, दीपिका गुप्ता जी। इकट्ठा करना, समान समेटना, प्रिजर्वेशन आखी सकदे। सलियै मीन्स संभालियै रक्खना, मतलब कि पैह्लें ते बुड्ढियां बड़ियां स्कीमी होंदियां हियां। हां, बिल्कुल जी, पैह्लें बुड्ढियां बड़ियां गै स्कीमां होंदियां हियां, अज्ज केह्ड़ियां घट्ट न? अज्ज बी बड़ियां स्कीमियां न। अज्ज उंʼदे कोला बी चार रत्तियां उप्पर होई गेइयां। पैह्लें आह्ला एक्सपीरियंस बी ऐ उंʼदे कोल, अज्ज दी माडर्न टैक्नोलाजी बी ऐ। सांभ कर रक्खना, रख देना चीज़। बिल्कुल स्हेई जवाब ऐ तुंʼदा, श्रुति शर्मा जी। कपड़े सलना लिखदियां न अंजलि चौधरी होर, रक्खना, हेलो, मैं भी, चीज़ को संभाल के रखना, छुपाके, छुआके, तह करके रखना। हां, बिल्कुल जी। ते चलो जी, मते सारे जवाब साढ़े कोल आए और इसदा जवाब मते सारे लोकें गी पता हा भाई, सलियै मीन्स संभालियै रक्खना जां तैह् करियै, मतलब कि सलियै ओड़ना मीन्स रक्खी ओड़ना। ठीक ऐ, प्रिजर्व करना बी बड़े सारे लोकें लिखेआ। और हरीश व्लॉग जी, आई लव एंजल प्रिया। जय हिंद भाई। अच्छा, ते हून अगला सवाल तुंʼदे कोला पुच्छने आं, बड़ा गै सौखा ऐ भाई, गर्मियें कन्नै गै रिलेटेड ऐ। दिक्खो, में तुसेंगी थोह्ड़ा थोह्ड़ा हिंट देई जा दा। हून भाई, 33 नंबर लैना तुंʼदी जिम्मेदारी ऐ, ठीक ऐ, पासिंग ते लेई लैओ कम से कम, फेल निं होएओ ऐ। ते अगला लफ्ज ऐ भाई, सिग्गड़। सिग्गड़ कुसी आखदे न? दिक्खो भाई, बड़ा सौखा लफ्ज ऐ, सिग्गड़। जय हिंद जी, जय हिंद, जय हिंद। हेलो, नमस्ते जी, कंचन चलोत्रा जी, वीर मेल उप्पर आया। दिग्गे जी भाई, सिग्गड़। हां जी, पायल जसरोटिया होर बी लिखी ओड़ियां, पाई ओड़ियां त्रेलियां इʼनें बी। ते JK21 वाले भाई, गर्मी गी निं आखदे सिग्गड़। तानिया शर्मा जी, बिल्कुल बी तुंʼदा बी स्हेई जवाब ऐ। चिलका परसूं औना, कुत्थै आना परसूं? सिग्गड़ कुसी आखदे न? आई पर्पल यू, गर्मी लग्गना, स्वैट, गर्मी नूं। भाई, में एह्दा पूरा स्हेई जवाब देगा तुसेंगी, मतलब कि हाले वैसे बड़े सारें नै स्हेई जवाब दित्ता ऐ। बूह्टे दे छिलके सिग्गड़, ओह् सिक्कड़ होंदे न। एह् सिग्गड़ ऐ, ग, ग, सिग्गड़। ओह् सिक्कड़ होंदे न जेह्ड़े तुस आखा दे ना, पसीना पौना, बिल्कुल। परसीना, पसीना, गर्मी, गर्मी से पसीना आता है। हां, तो चलो, में तुसेंगी होर ज़्यादा क्लियर करी ओड़ना, जिन्ना सारा मिगी पता। पर सिग्गड़ दा मतलब केह् होंदा कि होंदा ते पौंदा परसा गै, मगर परसा पौने कन्नै केह् होंदा कि मतलब इʼयां शरीर ठंडा रौंह्दा, इʼयां ढिड्डा इʼयां सिग्गड़ पौंदा ना, पर ढिड्डा राहें इʼयां परसा आंदा, मूंहै गी परसा आना, शरीरै गी, ओह् अलग ऐ। इक होंदा बॉडी गी परसा आना, जेह्दे कन्नै मतलब शरीर ठंडा पेई जंदा, उसी आखदे सिग्गड़, इʼयां त्रेली जान आंदी नी, ठीक ऐ। ते मतलब इʼयां परसा आना, बड़ा ज़्यादा परसा आना बॉडी दा, ढिड्डा दा खास करियै, ते ओह्दे कन्नै केह् होंदा, शरीर ठंडा होई जंदा, ठीक ऐ। ते उसी आखदे सिग्गड़। चलो फ्ही, हां, इक होर लफ्ज तुंʼदे लेई, नैक्सट। हां, इवैपरेशन कॉजेज कूलिंग इफैक्ट, बिल्कुल स्हेई हर्ष साउंड जी। मिगी लगदा केमिस्ट्री बड़ी अच्छी तरह पढ़ी दी ऐ तुसें। इवैपरेशन कॉजेज कूलिंग इफैक्ट, ओह्दे बड़े सारे, मतलब कि एह्दे बेस्ड पर जेह्ड़े कंसैप्ट न, जेह्ड़े साढ़े इवैपरेशन कन्नै कूलिंग होंदी, साढ़ा मटके बिच पानी ठंडा रौंह्दा ऐ, ओह् बी इवैपरेशन कॉजेज कूलिंग इफैक्ट ऐ। फिर साढ़े कूलर जेह्ड़ा ठंडी ब्हा दिंदा ऐ, ओह् बी इवैपरेशन कॉजेज कूलिंग इफैक्ट, ठीक ऐ। होर बड़ी सारी चीज़ां न जेह्ड़ियां एह्दे कन्नै जुड़ी दियां न, चाहे ओह् साढ़े हथेली पर, मतलब हत्था पर पेट्रोल डिग्गी पवै, एसीटोन डिग्गी पवै, ओह् बी इवैपरेशन कॉजेज कूलिंग इफैक्ट, ठीक ऐ। बड़े सारे concept, latent heat of vaporization, latent heat of evaporation, ओह् कंसैप्ट बी आई जंदे न। चलो, अस ओह्दे बिच नेईं जागे हैन। बुखार च ज़्यादा आना, हां, बिल्कुल जी, बुखार च जेल्लै टिक्की शिक्की खन्ने आं ते फिर सिग्गड़ पौंदा, इʼयां गर्मी सारी निकली जंदी, ठीक ऐ। ते अगला लफ्ज तुंʼदे लेई भाई, पींग। पींग कुसी आखदे न? उसदा जवाब तुस देओ असेंगी फटाफट। कॉल कौन कर रहा है मैसेंजर पे? पता नेईं, कोई करा दा ते है, हून पता नेईं जानी बुज्झियै करा दा कोई, बट में चुक्की नेईं सकदा इसलै, ठीक ऐ। पर्पल यू जी तुसें लिखेआ ते है, बट स्पैलिंग गलत होई गेआ। अंजलि चौधरी जी, हां, बिल्कुल स्हेई। रिद्धिमा सरोज जी, बिल्कुल स्हेई। सिद्धू भाई के लिए दो लाइक। हेलो भाई, सिद्धू भाई गी ते भाई साढ़ा सल्यूट ऐ। इस दुनिया च नेईं रेह्, बट बाकमाल सिंगर हे, ठीक ऐ। पींग, आयुषी शर्मा जी, झूला। अंकिता वर्मा जी, झूला। विशु जी, झूला। हां, चलो, थोह्ड़ी डोगरी च गै जवाब देई ओड़ेआ तुसें। रिद्धिमा जी, झूला, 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 झूला। इʼयां ते लद्दाखियें च बी आखदे जुले, जुले, जुले। संजय चलोत्रा जी, राकेश सिंह जी, ऑफिशियल प्रिंसेस जी, पर्पल यू जी, बूह्टे पर रस्सी डाल कर, हां, बिल्कुल जी, बूह्टे पर रस्सी पाइयै बनदी पींग। झूला बी बनी सकदा, पींग बी बनी सकदी, बिल्कुल जी। देसी झूला आखने आं, रस्सी आह्ला झूला। आदित्य जी, जतिन जी, ते बड़े सारे जवाब असेंगी आए। हून जिन्ने सारे नांऽ में लेई सकेआ, इन्ने में लैते। घार चंद जी, झूला। पल्लवी सोलान जी, झूला, ठीक ऐ। ते ब्लैकिया जी, दिक्खो, इʼयां ते फ्ही मिगी नांऽ लैंदे लैंदे गै पूरा टैम लग्गी जाना। लद्दाख में जुले जुले बोलते हैं, हां, बिल्कुल जुले, ठीक ऐ। ते अगला जेह्ड़ा डोगरी लफ्ज ऐ, ओह् बी बड़ा, मतलब, मज़ेदार लफ्ज ऐ। ते सुने दा ते होना तुसें होना, इंडिया वन दा मैच। जय हिंद। अच्छा, पंगाली, पंगाली कुसी आखदे न भाई? नैक्सट क्वेश्चन, अंजलि चौधरी होर इंटरस्ट लै दे न पूरा, हैं? अज्ज लग्गा दा में 90 परसेंट नंबर लैने इʼनें। ते स्विंग झूला, हां जी, अंकिता वर्मा जी, मेरा गला सुक्की गेआ फिलहाल बोली बोलियै। ते कंगाल आदमी को, नेईं, कंगाली नेईं, पंगाली। पंगाली, नेईं पता। अंजलि जी, नंबर कटोई गे तुंʼदे। पंगाली कुसी आखदे भाई? नेईं पता। सनाओ, सनाओ पंगाली। भाई, एह् बड़ा मज़ेदार वर्ड ऐ, पंगाली। मैं रंगील सिंह हूँ। हां, कुलदीप चौधरी हुंदा बिल्कुल स्हेई जवाब ऐ। शिपाली वर्मा हुंदा बिल्कुल स्हेई जवाब ऐ। फ्रेंडशिप ते नेईं आखी सकदे, अर्थक्वेक बी नेईं ऐ भाई, नो आइडिया लिखदे न। कंचन चलोत्रा जी, बिल्कुल स्हेई। पंगाली बंदा लाइक ऐज़ शराई, नेईं भाई। पंगाली डालना, पंगाली, हिंदी च पंगाली डालना मतलब केह् ऐ? गार चंद जी, बिल्कुल स्हेई जवाब तुंʼदा। जूता नेईं होंदा भाई। मैंने आपसे मिलना है, जम्मू दी शान डोगरा, ज़रूर भाई, मोस्ट वेलकम। कुलदीप चौधरी जी, बिल्कुल स्हेई जवाब तुंʼदा। गुलशन शर्मा जी, बिल्कुल स्हेई। जेह्ड़े पागल होंदे, नेईं, पंगाली भाई। समीक्षा मेहता, पंगाली, पंगाली को कहते हैं। क्या बात है, स्मार्ट आंसर, ठीक है। आप ये वर्ड कहाँ से लाए हो इतने डिफिकल्ट? आयुषी शर्मा जी, एह् डिफिकल्ट वर्ड नेईं हैन, एह् ते मतलब साढ़े डेली इस्तेमाल होंदे न। में जिसलै निक्के-निक्के होंदे अस खेलदे हे, मतलब कि एह् पंगालियां पांदे हे अस। पंगाली दा मतलब होंदा पार्टनरशिप, समझो। पार्टनरशिप मतलब पंगाली, जिʼयां मतलब मेरे कन्नै पंगाली पाई लै यार, पंगाली मतलब अद्धो-अद्ध करी लैन्ने आं। I want selfie with you. कुलदीप चौधरी जी, मोस्ट वेलकम यार, तुस भ्राऽ साढ़े रेजिडेंस च विजिट करी सकदे ओ, साढ़े कन्नै मिली सकदे ओ। अंकित वर्मा जी, पार्टनरशिप गी आखदे न जोटीदार पंगाली, ठीक ऐ। चलो, ते हून एह्दे कन्नै गै मिलदा-जुलदा राइमिंग वर्ड इक होर पुच्छी लैन्ने, ओह् में लिखे दा ते नेईं हा, मिगी हूनै गै चेता ऐ। पराली, पराली कुसी आखदे न? डोगरी आती निं। कोई गल्ल निं जसवीर वर्मा जी, तुसें आई जानी डोगरी बी, मगर एह् जे तुस साढ़ी गल्लां समझा करदे ओ, एह्दा मतलब डोगरी आंदी ऐ। ते कुछ लफ्ज न जिʼयां कि होर बी कोई लफ्ज, जिʼयां पंजाबी दे तुस पुच्छगे ते शायद मिगी बी नेईं औङन हैन, ठीक ऐ। सर, आप प्लीज मुझे जी मत बुलाओ, I am your student. आयुषी शर्मा जी, एक्चुअली गल्ल एह् ऐ कि में हैबिचुअल होई चुके दा सारें कन्नै इʼयां गै गल्ल करने दी, इक मतलब मैनर्स समझी लैओ कि मैनर्स ही होंदे न, ठीक ऐ। सफेदी को बोलते हैं? नेईं ओ भ्रावा। पराली कुसी आखदे न? जो डंगर को डालते हैं। केह्ड़े डंगर को डालते हैं? इत्थै बंदे बी डंगर आखी ओड़दे केईं। काऊ फूड, नेईं, काऊ छोड़ियै ओह् बफैलो बी खंदी ऐ, ठीक ऐ। कुछ-कुछ वर्ड समझ आते हैं। चलो, हां, मुंजी की नाड़ी, बिल्कुल स्हेई। मुंजी दा जेह्ड़ा स्टॉक होंदा ना, डंडी होंदी ऐ मुंजी दी जेह्ड़ी, अस आखी सकने आं स्टॉक मीन्स डंडी, समझदे ना? जिʼयां तुस बूह्टे दी आखदे ओ स्टैम, इʼयां गै छोटे-छोटे पौधे जेह्ड़ी होंदी ऐ, ओह्दी डंडी जेह्ड़ी, उसी स्टॉक आखदे न। ते जेह्ड़ी राइस मीन्स पैडी, ओह्दी जेह्ड़ी स्टॉक होंदी ऐ, उसी अस आखने आं, ओह् जिसलै सुक्की जंदी ऐ, हां, उसी पराली आखदे न। कनक की घास? कनक दी निं भाई, मुंजी दी। कनक दा भोऽ होंदा, समीक्षा मेहता जी, कनक दा भोऽ बनदा। ते जेह्ड़ी मुंजी होंदी ऐ, चौल दी फसल, चावल दी फसल, ओह्दी जेह्ड़ी डंडी होंदी ऐ, जेह्ड़ा बची जंदा, उसी अस आखने आं पराली, ठीक ऐ। ओह् सुक्के दा घाऽ जेह्ड़ा, ठीक ऐ, जेह्ड़ा फ्रूट-श्रूट, अंबें दी पेटियें च बी अज्जकल आंदा ऐ। यार, टैटू बड़ा सोह्ना ऐ। चलो यार, एह् ते बड़ी देर पैह्लें बनाया हा हून। हां, कनक दी निं होंदी ऐ, धान की, हां, धान, धान मीन्स पैडी, राइस। आर.एस. पुरा वाली पराली। तो सुभाष सिंह जी, तुंʼदा बी बिल्कुल स्हेई जवाब ऐ। आदित्य गल्होत्रा जी, भारती देवी जी, भोऽ को सेव करने के लिए, भोऽ को सेव करने के लिए। चलो, में हून अगला तुसेंगी पुच्छना लफ्ज, ठीक ऐ, एह् बी बड़ा मज़ेदार ऐ। बट्टो सट्टा, बट्टो सट्टा मतलब कि एह् बी बड़ा अच्छा वर्ड ऐ। मतलब असें बड़े, हून तुसें आखना पता निं तुस कुत्थूं-कुत्थूं वर्ड कड्ढियै आह्नदे ओ, बट में कड्ढियै कुतै निं आह्नदे भाई। एह् सारे जेह्ड़े वर्ड न, साढ़े डेली लाइफ च जेह्ड़े यूज़ होंदे न। बियर्ड बड़ी घैंट ऐ भाई। थैंक यू सो मच जी भाई, इʼयां पुत्तरा लेखा पाली दी ऐ। अदला-बदली, बट्टो सट्टा, क्या बात ऐ। आई पर्पल यू, यार बड़ा नांऽ तुंʼदा। चेंज करना, बट्टो सट्टा, हां बिल्कुल, चेंज करना बी होंदा ऐ। एक चीज़ को लेकर दूसरी देना, JK21 वाले, बिल्कुल स्हेई। एक्सचेंज बी आखी सकने आं अस इंग्लिश च, डीजे आदित्य जी। समीक्षा मेहता जी, अलग-अलग करना बट्टो सट्टा? नेईं, अलग-अलग करना नहीं हो सकदा। ते बटाना, हां बिल्कुल, बटाना बी होई सकदा, मतलब हेरा-फेरी बी आखी सकने आं अस, ठीक ऐ। आपकी चीज़ किसी के हाथ बदलना, बिल्कुल। मीनाक्षी वर्मा जी, रिद्धिमा सरोज जी, एक्सचेंज, एक दूसरे से चेंज करना, स्हेई ऐ। बटाना, अजय जी। भंग पीना? ना भ्रावा, भंग पीना निं ऐ बट्टो सट्टा, ठीक ऐ। लेन-देन करना, विनीत जी, अस आखने आं, अलग-अलग करना नेईं आखी सकदे। अदला-बदली, हां, बट्टो सट्टा अदला-बदली होई सकदा। बड़ा डिफिकल्ट वर्ड ऐ। सिमरन ठाकुर जी, ज़्यादा डिफिकल्ट नेईं ऐ एह्, मतलब कि साढ़ी रोज़मर्रा दी जिंदगी च इस्तेमाल होंदे न एह्। ते बटाना आखी सकने आं अस, एक्सचेंज, अंकिता वर्मा जी, कुलदीप चौधरी जी, एक्सचेंज, कंचन जी, गार चंद जी, रिद्धिमा जी, ठीक ऐ। ते बड़े सारे जवाब में हून पढ़ी लैने, क्योंकि हून सारे पढ़दे-पढ़दे मिगी लो लग्गी जानी ऐ। ते अदला-बदली, ठीक ऐ। सर, शॉर्ट को बोलते हैं? नेईं। चलो, फ्ही अगला लफ्ज पुच्छना में तुसेंगी। बार्टर सिस्टम। हां, सिमरन ठाकुर जी, बिल्कुल स्हेई तुसें सनाया, जेह्ड़ा तुसें इक टेक्निकल वर्ड यूज़ कीता तुसें, बार्टर सिस्टम, मतलब कि हिस्ट्री बिच यूज़ करदे न बार्टर सिस्टम, मतलब कि बगैर पैसे दित्ते इक चीज़ देइयै दूई चीज़ लैना, उसी आखदे न बट्टो सट्टा, ठीक ऐ। जां बट्टो सट्टा दा इक होर मतलब होंदा ऐ, ते ओह् चलो, अच्छा, हून इक होर ऐ साढ़े कोल वर्ड ऐ लमसम। लमसम कुसी आखदे न? लमसम, लमसम। रियासी भी आ गए, निकिता शर्मा जी। कहाँ रहते हो, अंकिता जी? में रौह्ना जी जम्मू, खास जम्मू पलौड़ा। हां, परविंदर मोटन जी, अप्रोक्सीमेटली, लगभग। योगेश जी, बिल्कुल स्हेई। साहिल जी, तुंʼदा बी नांऽ लेई लेआ जी। उक्का मुक्का, हां, उक्का मुक्का, लमसम, हां, उक्का मुक्का, क्या बात ऐ। उक्का मुक्का वर्ड मिगी नेईं आवा करदा, तां करियै में लिखी लैन्ना हून उक्का मुक्का। उक्का मुक्का बी, मतलब कि, लमसम गै होंदा ऐ। नेईं, उक्का मुक्का अलग चीज ऐ। आई थिंक उक्का मुक्का जेह्ड़ा होंदा ऐ कि, मतलब कि, पूरी तरह मेरा, उक्का मुक्का मतलब पूरी तरह मेरा, शायद एह् मतलब होंदा ऐ उक्का मुक्का दा। लगभग ठीक ऐ, लगभग ठीक ऐ। अजय शर्मा जी, वंश जी, शिपाली वर्मा जी, एडजस्ट करना ते नेईं आखी सकदे हैन उसी। जीवन जी, लगभग, अप्रोक्सीमेटली। सिमरन ठाकुर जी, हां, बिल्कुल। एस्टिमेट, पंजाबी, मैनू की मुक्का बोलदे, मुक्का मुक्का बोलदे। नियरली इक्वल, हां, अप्रोक्सीमेटली, मतलब, होई गेआ ना। इक मुश्त। एह् ते भाई बड़ा कोई खतरनाक वर्ड गै, कोई मुश्त मस्त, ठीक ऐ। लगभग। गारचंद जी, हिसाब कताब, हिसाब कताब ते नेईं होंदा लमसम, ठीक ऐ। रमन सिंह जी, मिस यू टू भाई। नियरली इक्वल, बराबर बराबर, हां, ठीक ठीक, मतलब, मीन्स, बात खत्म। हां जी, लगभग। नैक्सट क्वेश्चन, गारचंद जी, हून मेरे कोल क्वेश्चन ते खत्म होई चुके दे न, और बोली बोलियै मेरे मूंहै थुक्क बी खत्म होई गेदा, क्योंकि गला सुक्की गेदा बोली बोलियै। ते भाई, किसी के साथ सौदा करना। हां जी भाई, तो कनेहा लग्गेआ तुसेंगी एह् लाइव सैशन, जेह्दे च असें किश डोगरी लफ्ज पुच्छे और तुंʼदे कन्नै गल्लबात बी कीती? गल्लें गल्लें च गल्लां निकलदियां। ते आदित्य कल्होत्रा जी, हाय। तो कनेहा लग्गेआ तुसेंगी? अगर तुस चांह्दे ओ एह् लेहा लाइव सैशन में डेली करां, जेह्दे च में किश नमें नमें डोगरी लफ्ज पुच्छी लेआं। हून एह् निं आखेओ मुश्किल मुश्किल, क्योंकि मुश्किल मुश्किल नेईं होंदे हैन। एह् में किश ऐसे लफ्ज सोचना, जेह्ड़े, मतलब कि, असें पता ते होंदे न, बट अस बड़े घट्ट इस्तेमाल करने आं अपनी जिंदगी च, ठीक ऐ, बड़े घट्ट इस्तेमाल करने आं। और मेरी कोशश इʼयै होंदी ऐ कि हां भाई, किश ऐसे लफ्ज तुप्पां, हालांकि लफ्ज बड़े सारे न जेह्ड़े में पैह्लें पुच्छी चुके दा। मेरी कोशश इब्बी होंदी ऐ कि में रिपीट बी नेईं करां, ठीक ऐ। हां, इक अद्धा कोई रिपीट होई बी जंदा। तन्वी बख्शी जी होर आए दे न हून, बीपी अपना लो करियै। बहुत टाइम बाद लाइव आए। हां जी, बिल्कुल जी, बड़े टाइम बाद लाइव आया। और मेरी कोशश एह् ऐ कि में हून म्हेशा लाइव आंदे गै रʼवां। फिलहाल में तुंʼदे कोला कमेंट सैशन च एह् चाह्न्नां कि तुस एह् लिखियै छड्डो जे तुसेंगी लाइव सैशन कनेहा लग्गेआ। अजय होर लिखदे न, बड़ा शैल लग्गेआ, और तुस चांह्दे ओ जे एह् लेहा लाइव सैशन में अग्गें बी करदे रʼवां और तुंʼदे कन्नै गल्लबात करदे रʼवां, और बिच न कोई ना कोई डोगरी वीडियोज़ बी तुंʼदे लेई लेई आंदे रʼवां, ठीक ऐ। ते हां, कुसै ने पुच्छेआ कि आप टीचर हो? हां जी, बिल्कुल जी, में टीचर आं। और डोगरी खबरें च थोह्ड़ी गल्ल ऐ, डोगरी खबरां शायद में अज्ज लिखां, मेरा अज्ज मूड ते पूरा ऐ कि में डोगरी खबरां लिखां और उसी कल रिकार्ड करां। और फटाफट डोगरी न्यूज़, ओह्दा किश मज़ा ही बक्खरा हा, जेह्ड़ी में इक, मिगी याद ऐ, इʼयां बड़ी सारी डोगरी खबरां बनाइयां, बट इक में फटाफट कामेडी न्यूज़ बनाई ही, जेह्दे च 50 खबरां फटाफट हियां, और बड़े सारे लोकें बड़ी प्रेज़ कीती, उसगी बड़ा पसंद कीता। न्यूज़ बी बोलगे भाई, कल नमीं न्यूज़ लेई आगे तुंʼदे लेई, ठीक ऐ। सर, आप म्यूज़िक सुना दो। भाई, म्यूज़िक दिक्खो, में गाना गूना ते गांदा निं ऐ, मेरा गला बी ठीक नेईं ऐ। रामगढ़ आए अखिल उंʼदे घर कोल। हां जी, बिल्कुल जी, रामगढ़ आए दे अस, बड़े चिर होई गेआ हून, ठीक ऐ। सर, एक बार न्यूज़ बोल दो। भाई, न्यूज़ तुसेंगी नैक्सट जरूर सनागे, होई सकदा कल न्यूज़ आह्ली वीडियो गै आई जा। बस तुस बने दे रʼवो। फिलहाल वीडियो दी शेयर जरूर जरूर करा करो। जिʼनें साढ़े चैनल गी हाल्ली तोड़ी सब्सक्राइब नेईं कीते दा ऐ, ओह् जरूर करी लैन। हां, एक और क्वेश्चन लेके जल्दी लाइव आना। हां जी, जरूर, रिद्धिमा सरोज जी, जरूर लाइव आगे। गाना भाई नैक्सट टाइम तुसें जरूर सनागे। ते फिलहाल हून तुंʼदे कोला लैने इजाज़त, बस इʼयां गै हसदे बसदे रʼवो, खुश रʼवो, ते परमात्मा अग्गें मेरी अरदास ऐ कि भगवान तुंʼदे माता पिता गी लम्मी उमर देऐ, इʼयां गै खुश रʼवो, हसदे बसदे रʼवो। जै डुग्गर, जै मां डोगरी।